أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьаб буго нилъер шархӀул унумузаджалъул анкьабилеб дарс. Гьанже такъиялъун дарс бахъизе хӀалбихьулеб букӀана, гьанже къавачвахъ гьикьана. Гьанже багараб жуги пушка абулеб кечӀ буго гьаниб. Эбги бичана бахъулма, бичанани эл яни дудуялда абрагӀул жо бицунел рагӀизе бичаларо, эби къазе ккола, къараб гьаврукъи квачала. Короче, одни проблемы. Гьанже гӀайба бугеха. Сима гӀелмиялда рекъараб гьечӀо абун гӀайба буге. ГӀузру букӀина, иншаллагь. Гьанже, قال, Замахшарияс абулеб буго: «الكلام مؤلف إما من اسمين». Калам абулеб жо ккола жиб данде гьабураб, гӀуцӀараб жо, ялъуни кӀиго исмиялдасан. أسند أحدهما إلى الآخر. Цояб цойгидалде иснад гьабураб. Гьанже магӀарул мацӀалда гӀунтӀизе гьабураб абураха, абула гьаб. Гьанже идафаги буго гъобго гӀунтӀизаби, иснадги буго гъобго гӀунтӀизаби. Гьанже магӀарул мацӀ, дада лъала, гьеб буго гьаб мискинаб мацӀ. Эл бугеб рагӀи хӀалтӀизабун гурогун, тесса щиб гьабилеб. Амма кӀиялъул батӀалъи букӀин лъала. Гьанже батӀалъиги батӀаго гӀараб мацӀалдаги лугъаталда кӀудияб батӀалъи гьечӀого батизе бегьула, идафалда, иснадалдаги гьоркьоб батӀалъи буго гьа истилахӀалда. НахӀвиялда жаниб буго батӀалъи. نحو زيد قائم-алда релълъун буго гьебги. وإما, ялъуни من فعل واسم. ФигӀлуялдасанги исмиялдасанги гӀуцӀараб, данде гьабураб жо буго доб калам абулеб жо, نحو ضرب زيد. Гьалда релълъун. ويسمى, гьединго гьелда абула, гьеб жоялда абула جملة وكلاما абун. أقول: لما بين, мусаннифас баян гьабидал, الكلمة, калима щиб жояли, أراد, гьесие бокьана, أن يبين الكلام, калам баян гьабизе. Калам щиб жояни нилъеда бицине. Гьанже فقوله, гьесул рагӀи, مؤلف абураб. Гьанже нилъеда лъалаха хӀад буго нилъер, тариф буго щиб жо, جامع مانع. Гьеб буго нилъер. Гьанже ихтираз абулеб ккола манъ, гьаб гъоркьа бахъизе абураб. Гьеб буго ихтиразун цӀунун абураб, احتراز به, жиндалъун цӀуни гьабураб жо. Гьанже به абураб жо цо нусалда, нилъер нусал букӀинчӀо гьаб. عن المفرد, муфрадаб жояласан, цохӀо жояласан. Дезал калималъул баб бицун бугӀана муфрад. Мислу Зайдалда релълъун буго гьебги, цо жо. وقوله, гьесул рагӀи, إما من اسمين وإما من فعل واسم абураб, ихтиразун, цӀуни гьабизелъун абураб буго, цӀуни гьаби буго, عن المؤلف, данде гьабураб жуялдасан, сундасан данде гьабураб, من فعلين, кӀиго фигӀлуялдасан. НахӀву дараба дарабаялда релълъун буго гьеб. Гьанже гьаб бакӀалда бицине рекъараб жо буго, ва багъуб бакӀалдаго. Цебесеб дарсидаго бицинеги бегьилаан гьаб букӀараб, гьаниб суал буго гьал дараба абулеб жо, дараба, дараба гурищ гьаб? Гьеб кин гьеб калам букӀунареб? ضرب, жинца тӀабгӀана бугогури магӀна. ضرب زيد, Зайдица тӀабгӀана буго, ضرب, жинца тӀабгӀана буго. Убадани фагӀил бугогури, гъолда иснадги бугогури, гьеб кинаб букӀунареб калам? Гьаниб нилъеда лъазе ккола далалат абулеб жо. Гьаниб калима бугоха ما تدل гурищ гьа, ما يدل. Жинца тӀоритӀел гьабулеб жо. Гьанже гьеб далалат букӀуна нилъер ва мантикъ цӀаларал чагӀазда лъалаго лъабго батӀияб. МутӀабикъияб, тазаммунияб, илтизамияб. Гьанже зараба абураб жо калималъун кидалха бугеб? Гьеб калималъун буго жиндир мутӀабикъияб далалат халабун. МутӀабикъияб далалат щиб гъолъул? ХӀадасги заманги. Гьале гъолъул мутӀабикъияб далалат. Гъолъ прямо кьолеб жо. Гьанже тазаммунияб букӀинаха, гъоб мутӀабикъила, обычно мутӀабикъияб букӀунаха кӀиго жоялдасан гӀуцӀараб. Гьанже гьаниб буго хӀадасги заманги. Гьанже тазаммунияб ккола гьани лъеца гъоб мутӀабикъиялъул кӀиябго магӀнаялъул, цо магӀнаялъ жаниб буго кӀиябго бутӀа, кӀигоялдаса гӀуцӀараб букӀунаха мутӀабикъияб магӀна обычно. Гьагъалъул цояб халабулеб буго. Лъеца гьаб бакӀалда бицунеб буго, мисалда, зараба хӀадас кьолеб жо хӀисабала. Лъе къварун гьабална лъеца гьабал разбирать гьабулеб хӀадас. Гьала гьанже гьеб бакӀалда лъеца гъолъул халабулеб тазаммунияб далала. Гъоб мутӀабикъиялда жаниб бугеб цоябги босун. Яги нилъеца зарабаялъул разборабулеб гьаниб бицунеб буго, гьелъул бахӀсабулеб буго, жинца гъоб заман кьолеб жо хӀисабалда. Зараба бугила жинца араб заман кьолеб жо. ГьетӀола араб заман, гьемагьан лъеца гъолъул хал, гъоб лъеца гъолъул босулеб буго гъоб цояб, гъобго гъоб тазаммунияб кӀиябилеб. Гъоб. Гьанже илтизамияб. Илтизамияб ккола мутӀабикъиябги гуреб, тазаммуниябги гуреб. Ай, нилъер гӀакълуялде бачӀанаха, пикру гьабуна гъолъ прямо кьолеб мутӀабикъиялъул. Гьа, битӀухъе кьолеб магӀна буго. Гьанже нилъер гӀакълу-пикру гъолда къокълъун чӀоларо. Гъолъ дальше жинцаго анализ гьабула. Дальше гьагаб мутӀабикъияб магӀнаялда хурхарал жал. Гьал жеги тӀаде тафасилал рачӀуна нилъер гӀакълуялда жанир автоматически. Илтизам. Гьеб буго автоматически. МутӀабикъияб далалалъ кьолеб магӀна нилъер зигьнуялъ къабул гьабунищ? Гьелъелда хадуб идрак бугищ, бичӀчӀанищ гьолда гъоб? Гьагъла цадахъ автоматически гъолда сверухъ рекӀуна, гъоб хӀашият кинигиха, хӀавашиял рекӀуна. Жигит адмизалзун гъоб шархӀалда гъоркь буна хӀаваши гурищха, гъолъие баян, тӀаде баян, гьалагъадина баян бачӀуна сверухъ. Гьанже мисалалда босунани инсан. Инсан абулеб рагӀиялъул мутӀабикъияб далала буго хӀайаванун натӀикъ. Гьеб буго жинс бугелъул хӀайван, гьеб буго рухӀ бугеб багъарулеб жо. Гьемахалалъ гъузасан гӀуцӀараб. ТӀаде гьанже гъоб жинсалда гъортлъан, гьеб кинабго рухӀчӀаголъиялда гъортлъа, гьеб животный миралдасан гъоб баянабулеб жо чи гьеб буго натӀикъ. Гъолда хасаб жо. Гъолъул гурого гьечӀеб жо. Гъоб буго гӀакълуги пикруги хӀалтӀизабун, гьемаха жиндир мурадияб, жиндие къварараб жо къватӀилъей. Гьеб жо инсанасда гурого бажарулар. Жиндие къварараб жо бичӀчӀизаби. Гьемахалалъ, гьанже гьеб буго гъолъул мутӀабикъияб магӀна. Гьанже тазаммунияб магӀна букӀинаха, я хӀайаван, я натӀикъ цояб бахӀс гьабулеб бугонани. Гьанже илтизамияб щибха? Илтизамияб буго жеги тӀадегиха, нилъер гӀакълуха цохӀо гьелда къокълъун чӀоларогури гьеб. Инсан абураб мехалъ гьелда тӀаде жегиги жал рачӀуна. Гьесул гьеб буго, мисалалъани, халат ккараб къаркъала бачӀуна, гьемахалалъ, кӀиго хӀетӀе бачӀуна, кӀиго квер бачӀуна. Гьемахалъ жегиги бачӀуна, мисал босани, гъусул вукӀа-вахъин, гьемахалалъ, гъос гьабулеб магӀишат, яшав. Гьанже гъусул гъов велъи, гӀоди, гьемахалалъ, гьел гурел цогидалги, гъов хӀалтӀи. Гьадинал жал къокъаб къайдалъха ижмалан гьагъалги рачӀуна. ЦохӀо гьеб хӀайаванги, гьемахалалъ, гьеб натӀикъги гьелда къокълъун чӀоларо. Гъоб илтизаман бачӀуна. Автоматически, чара гьечӀого бачӀуна. Бокьаниги бачӀуна, бокьичӀониги бачӀуна. Гьанже гьединго буго гьаб зарабаялъгиха. Бокьараб фигӀлу. ФигӀлу, лъалаха, пиша гурищха? ФагӀлу, хӀадас. Гьеб букӀине кканани, гъоб гьабулев чи вукӀине ккола. Обязательно, фагӀил гьечӀого фагӀлу букӀунаро. МухӀдис гьечӀого хӀадас букӀунаро. Гьемахалалъ, лъе бокьаниги бокьичӀониги гъолда цадахъ гъоб гьабурав чи, гъолдаги тӀоритӀилабула гъолъ илтизаман. Гьемахалалъ гъоло гъоб ккола фагӀил. Къокъ абунаниха, фигӀлуялъ фагӀиласе тӀоритӀил гьабула илтизаман. Гьанже зараба абураб мехалъ, нилъе бокьаниги бокьичӀониги гъолда цадахъ нилъеца гъов фагӀилги вукӀуна. БетӀералъ гӀакълуялда вачӀуна гъол. Нилъеца гьанже ضرب абураб мехалъ, гьанив вачӀунев фагӀил буго, кинав фагӀил? Гьав вуго музаккар, имма гьала муфрад, гъаиб. Гьа, гьанже ضرب. Гьеб кидалха каламлъун букӀунареб? КӀиго бугонисан гьеб. Гьеб букӀунаро каламлъун мутӀабикъияб яги тазаммунияб далалат хал гьабидал. Илтизамияб хал гьабидал жибго ضرب гьеб калам буго. Щайгурого гьениб буго фигӀлуги, имма гьала исмуги кӀиябго. Исму буго ضمير مستتر جوازا. Гьеб лъалщкъун лъеда гьаб бакӀалда. Хадуб. أو من فعل وحرف. Яги фигӀлалсаги хӀарфалсаги гӀуцӀараб жо буго гьеб, نحو قد ضرب. أو من حرفين, гӀуцӀараб жояласан буго цӀуни гьабулеб, نحو قد قد. أو من حرف واسم، نحو ما زيد. Гьанже гъоб къад зарабалдаги гъобгоха, гъоб къад зарабалда гъоб каламлъун кколаро кидал, зарабаялъул мутӀабикъияб далала хал гьабидал, яги тазаммунияб гьабидал. МутӀабикъияб хал гьабуна гьалъичӀеб мехалъ, тазаммунияб бугеб мехалъ, тем более букӀунаро гьаб каламлъун. Гьаб букӀуна илтизам хал гьабидал. Хадуб. وقوله, гьаб мусаннифасул рагӀи, أسند أحدهما إلى الآخر абураб. Гьадаб матнулдани гьаб рушиязда цӀикӀкӀин гьабураб. Гьаб щибизе лъураб, гьаб къайд? Гьаб буго ихтиразун, цӀуни гьаби, عن المؤلف, данде гьабураб жоялъасан, من اسمين, кӀиго исмиялъасан. Гьалъул исму абулеб рагӀиялъул цебе бугеб гьамза буго гьамзатул васли. Исму, ибну. Жамурай буго, Алфиялда рукӀана, гьал рикӀкӀун къушуру букӀана. Гьал руго, исмаби руго, жидеда цере ругел гьамза гьамзатул васли бугеб. Элъ нахъе рехула. Мин исмани цӀала. Гьа, кӀиго исмиялъасан, لم يسند أحدهما إلى الآخر. Цояб цоялде иснад гьабичӀеб. КӀиялда гьоркьоб буго, хурхен буго, гьеб мехалъ таркиб буго, амма иснадияб гьечӀо. نحو غلام زيد. Ди гъулам гьеб гӀалал хӀикаят дехъа дамма букӀине. Или хӀакъи гӀураб тӀунани гъуламиги абила гьа. Гьа, кӀиялда гьоркьоб буго, таркиб буго. Таркиб буго кинаб? Идафияб буго, иснадияб гьечӀо. Ва хамсата гӀашара. Гьаниб гьоркьоб буго тагӀдадияб, гӀададияб таркиб буго гьаб. Гьаниб гьоркьобги иснад, нисбат гьечӀо. Гьанже, فإن كل ذلك, хӀакълъунго гьаб щибаб, гъуламу Зайдги хамсата гӀашарги, لا يكون كلاما, букӀунаро. وقوله, мусаннифасул рагӀи, وإما من فعل واسم абураб. تقديره, гьелъ жаниб ккураб магӀна буго, бичӀчӀизе кколеб мурадияб магӀна буго щиб? وإما من فعل واسم. ГӀуцӀараб жо бугила доб калам, أسند ذلك الفعل إلى ذلك الاسم. Гьела. Цояб цоялде гӀунтӀизе гьабураб. Гьеб буго дуба мурадха. Дуба дулла хадур досуб рехсечӀунанигиха. Досуб мин исмани хадур рехсанаха, أسند أحدهما إلى الآخر. وإما من فعل واسم, гьалда хадур абичӀо гъос, أسند أحدهما إلى الآخر. Амма мурад, такъдир гъоб буго. Гьанже, وإنما لم يذكره, мусаннифас щайха гьеб рехсечӀеб, гьесаб рехсечӀебго, صريحا, баянго. لأن قوله, досул рагӀи букӀиналъе гӀоло, أسند أحدهما إلى الآخر. Дуба цебе рехсараб, кӀиго исмиялъул бицунаго. Доб букӀиналъе гӀоло, يدل, жинца тӀоритӀел гьабулеб, على وجود الإسناد, على وجوب الإسناد. Гъоб иснад тӀалъиялде, بينهما, гьаб кӀиялдаго гьоркьобги. Гьанибги букӀине ккео. Дуба букӀине ккараб мехалъ гьанибги букӀине ккола. Обязательно калам бугищ, гьениб иснад букӀине ккола. والإسناد щибха кколеб? والإسناد, иснад ккола, نسبة أحد الجزئين إلى الآخر. КӀиго бутӀа, калимаялъул кӀиго бутӀа, кӀиябго исму яги цояб исму, цояб фигӀлу. Гьеб гӀунтӀизаби, цояб гӀунтӀизаби, إلى الآخر, цогидалде. Хурхинаби. ГъутӀасан хабар хӀисабалда. ГъутӀасан цо тӀаде кьолеб информация, баян хӀисабалда букӀуна. ليفيد المخاطب, гӀенеккарав чиясе кьезе, жиндехун хитӀаб, калам буссарав, жиндехун хабар бицунеб бугев чиясе кьезе букӀине, фаидатан тамматан, гӀураб, тӀубараб пайда. ЯсихӀу сукуту гӀалайгьа, жинда гъо мухатӀаб уцӀцӀун чӀезе бегьулеб. Ай гъоба гӀураб информация буго. ТӀуба тӀад суал кьечӀунаниги тӀубалеб. ТӀад суал кьезе бегьуларо абураб жо гуро. ТӀад кьезе суал кколаро абураб жо гуро. Суалги кьезе бегьула, гьала къваригӀани ккезеги ккола. Жиги тӀадеги лъаларилалги рукӀуна гъура, тӀубан гура, гӀаракьан бищун камилаб жо букӀунаро, о буха бищунда минимальный жо. Заус ницамани Зайд. БичӀи жо, щиб жо Зайдес къваригӀа жо, щиб жо эс гьабураб, щияли Зайд, щиб жо. ТӀад суал баккула, обязательно суал баккула. Дица абуна, жаа Зайдун. Пуланав нилъер дов гьудул Зайд иш гьадув, пуланав ГӀалил ва Зайд, имагьалла дов вачӀана. ГӀелаха, бичӀана, гьев вачӀунав. Гьелда дун уцӀун чӀезе бегьула. ТӀад суал кьечӀониги чӀечӀого вукӀине бегьула дун, обычно гьедин вукӀин буго. Жигьабдас гьаб бакӀалда телаха лъаса. والحمد لله رب العالمين.